Kaitaliosi logika. Ir nežinojimo neįvesi kaip absoliuto. Segēimai teinū kintuppan stwen widāi. Neišeina kažkaip fotografuot. Aha. Tikai jau. Nu, vis tiek toks dalykas, čia jau pagarba kūrėjo linijai, kūrėjo mostui. Jā. Stalāimai pa tiltu. Pa prūsiskasmu tiltu stawīdsmu. Teinū ast nakts, nika ni widātun, tēr mes stalāimai pa tiltu. Ka mazīmai sen swāikstan apswāikstintun, staddan widāimai. Paprestā? Wiskan? Tēt. Jā. Aha. Ka dabber mazīmai bilītun? Ką dar galim pasakyt? Dīnkun wisēimans. Dīnkun wisēimans, dēiwamans. Druwjans, dēiwamans, bārtan. Aha. Wissan labban, ērdiw. Wissan labban.